A mawngtam tha, a mawngtam tha natna hai, a kawng ru hai, a thisen zam, a ru natna po po, a tha hai, lawn harsatna po po hai, Nazareth Isu hmingin lo dam ta raw se. Lal Isu hmingin, Thlarau Thienghlim, a ke dawm kang pei rawh. Thlarau Thienghlim, a ke dawm kang pek pei rawh. Lal Isu hmingin, a ke keimar pek pei rawh. Nazareth Isu hmingin, Nazareth Isu hmingin sukdamin um pei raw se. A malpui natna hai, a malpui, a kawng tha, a zaper hai hin a na pek vawng a. Pathien Thlarauvin a ke hai tuin a thapui hai a pawt mar pek a. A kawng ru hai, a zaper tha hai, a natna hai tu Thlarauvin a siem ṭha pek zing a nih. Hei mai ma si nga ngat dan no ke khama kham. Imagine, imagine how hung ka se de. Hei ke ma ma si the. Very good, very good. Pathien ni sa chan. I ma ka theng si the ka ma si ko. Pathien Thlarau le si pe nga ta ni. Ka ropui chem chem khawp el. Ei Pathien a ropui a nih. Dinga i pawl si, kan ta dinga i thi si hai, i mi hmangai si, i chanchin ṭha, kros lerah mi tin ta ding i thi. Khawvel sandamtu i ni, nang zawi Pathien tak i ni. Khawvel hin pathien dang an um, khawvel hin lal dang an um naw, nang zawng i ni. Lalpa, ka unauhai hin an hriet thei ding. Chanchin ṭha po. A natna hi ni chanchin ṭha. Nazareth Isu hmingin ka ngen che. Va hang ropui de aw, Lalpa. Va hang ropui de aw. Amen. Hallelujah. A sin lai hai siem ṭhatu Lalpa Immanuel. Iengkim thaw thei Pathien, tu a natna hai siem ṭha pek a. A natna hai chu sukdamin um an ta. Amen. Lalpa, ka unaupa hi a taksa chauh ta ding ka ṭawngṭai. A thlarau ta ding khawmin ka ṭawngṭai. A kuoma thu hril la lung le la. I sandamna chanchin ṭha hi a hnam chanpui hai lai khêkpui nuom sien la. Amen. Nazareth Isu. Lawmthu kan hril che. Amen. Ieng a thaw thei maw tawp a na. Lalpan sukdam vawng an tih. ऐसा का ना, असल दिन पूरा नहीं तो। अभी तो कैसे तो। Tu chu thaw thei te. Lalpan ropuina chang raw se. Amen. हाँ? जैसे कमर से नीचे ठंडा मांस तो सी, सी पूरा नहीं पूरा ना। अरे इधर टिंग तो ये और खुश मालूम। Khawng lo hi lawn chu te, Pathien Thlarau Thieng a ropui khawp el. Amen. Hallelujah. Amen. तादी सी वाला। दी सिक तक तक। दी सिक करन दी सिक तक। बोला तो बोला। बोला टाँग क्या हुआ बोला तो। बोला इसको जैसा है। कमर तो बोला।